होले निंग्है एड़पा पल्ली का भोपाल नू रई का? एंग्है एड़पा पल्ली एन गा इसन अन्ने ऑर्डनेंस फैक्ट्री नू नौकरी नन्दन बा। अच्छा, कटनी नू? हाँ, हाँ। लेकिन भोपाल नू एड़पा कमचका रअदन बाचके? हाँ, भोपाल नू एड़पा कमचका रई बा, भोपाल नू मतलब कि असन अन्ने परमानेंट स्थायी एड़पा कमचका रई अक्कुन बा। ओ। ते नौकरी चलते इसन कटनी नू रअदन बा। अच्छा लगी निंग्है चैनल बा। अच्छा, होले चैनल नू एरदय नीन। ओ। ये पुना पुना एन्दरा एन्दरा भी मन में सजदय ना अबड़ा जखन एरदन बा। अच्छा, अच्छा। बहुत बढ़िया कत्था है ना। हाँ। लेकिन, हाँ, एन बहुत उल्टे सोचदन बा। हाँ। नीन बहुत बहुत अच्छा काम नन्दय। हाँ। लेकिन एंग्है बीच एंग्है ओन्टे दुई ठे बिंदु रई, एका बिंदु ती जे नम्है कुँड़ुख़र भटका रअनर। अच्छा, हाँ, कोड़े कत्था तेंगा। हाँ, ओन्टे गा मतलब कि एन्ने एन्दरा हेके कि एन्ने चैनल नू हमें प्रोत्साहन चिआ दे, लेकिन निंग्है चैनल नू इरकन अच्छा अच्छा मतलब प्रोग्राम नू प्रोत्साहन चिआ दे, मतलब कि नम्है कुँड़ुख़र ही नाच गाना नू। हाँ। आद ओन्टे अच्छा चीज हेके बा। हाँ। लेकिन अदी ती आगे हूँ, मतलब कि इन्नेला जो अंतिम बेंजा होत मेरे ले, जो पर जो नाच गान और बाजा बाजा जो है, हाँ। ईद मुरुख बग्गे बढ़ाली बा। अच्छा, मतलब डीजे बाजा ही बिसे नू बआलदय? डीजे बाजा हूँ, और जो नाच ताल जो है रे, अक्कुन ता ख़द्दर आदिन बग्गे पसंद नन्ना ने। हाँ। ये जो अक्कुन जो एन्दरा वो आधुनिक नागपुरिया या एन्दरा बेसे। हाँ, हाँ, नागपुरिया जे बाजा रई, यानी जशपुर झारखंड तरफ बग्गे चल रई। हाँ, लेकिन अन्नु जे अक्कुन जो नाच गान जो चल रहा है ना, अलग-अलग स्टेट में मतलब कि एका नाच जो पर जो एन्दरा एन्दरा दुनिया भर का। तो हूदिन तो एन हूँ बुझुरआ लगदन, बुझुरआ लगदन एन हूँ हूदिन। लेकिन अक्कु एकासे नम्है अक्कु आलर गही इंटरेस्ट दिम अन्ने रई, हद किल का ख़द्दर गही। मला, इदिन मतलब कि एन्दरा हेके, ये मतलब कि इदी चलते नम्है जो ओरिजिनल जो नाच गान जो है, हाँ। आद हन्नी मना काले। एबसरा लगी। आद दबरा काले। एबसरा लगा। इदिन का ओर्मा कुँड़ुख़र गे नम्है सोचना पड़ारओ, उर्मी गुसन, पद्दा खेप्पा नू और कोहा ओन्टा ग्रुप भी लेके हूँ, खोंड़हा रूपे नू सोचना पड़ारओ। लेकिन इदी तक नू इरकन बा, एकसन हूँ मतलब कि कभी एन गा कभी एन्ने एन्दरा एन्दरा हन्नी हन्नी ती कमेटी असन ते कभी मतलब जिका उका बा, लेकिन इदिन एरदन बा एका दन हूँ मतलब ने हूँ मल कछनखरनर और इदिन आद ऑटोमेटिक मतलब कि एकदम से फैला रहा है। अरे इदिन मला थोड़ा थोड़ा कछनखरनर हूँ आलर, लेकिन आवाज ने उठाबी, इन्ने जे 50 बरस ती मइय्याँ रअनर आर उठाबअनर, है ना? तो बहुत ज्यादा समर्थन आर गही पुल्ली ख़क्खरआ और विरोध नन्नर चिअनर अजकल ता जोंख़र गुट्ठी, अरे हम लोग का जो रिझ रंग है उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं आप लोग, एन्ने एन्ने गुट्ठी। तो आर दबारनर कानर फिर, है ना? तो ई लेखा इद मनम पोल्ला लगी और बृहद रूप नू जे नम्है समाज गही अगुवा रअनर बआ, आर गही इदिन सोचना पड़ारओ। और इदिन जैसे ने गिरजा वाला आलर रअनर, आर गिरजा लेवल नू जे रअनर, मेच्छा ओहदा नू, है ना, बिशप गुट्ठी जे रअनर आर गे सोचना मनो, और ने सरना नू रअनर आर गे जे सरना धरम गुट्ठी रअनर, सरना धरम गुट्ठी कोहा आलर रअनर जे, आर गे सोचना पड़ारओ ई सब चीजन, और आर आस्तेक मेच्छा ती मगर ननोर, पहल ननोर होले जे जरूर सुधार मनो। लेकिन निंग्है पहल अबुन इरकन बा। हाँ। हेलो। हाँ, हाँ। नहीं, बहुत अच्छा अच्छा चीजन सजाए दे और अन्नु अड्डा अड्डा अच्छा अच्छा प्रोग्राम मनी अदिन सजदय बा। हाँ। लेकिन अदी खोखा जे, इन्नेला जो हन्ने नम्है मतलब कि कुँड़ुख़र ही एन्देरिन बेंजा का जे प्रोग्राम मनी या एन्देरिन हूँ मनी। हाँ, हाँ। पहले अबड़ा जो नम्है मूल जो संस्कृति रई, अबड़ा होती मतलब कि एरा मनी रई बा। हाँ, हाँ, तो निंग्है बअना की मतलब ईद रई कि ये चैनल नू हूँ अन्ने किसिम भी पच्चा मूल रागे नू डंडी गुट्ठी मन्ना चाहिए, एन्ने बआलदय मला। मला, अन्नु नमा गे कटिक प्रोत्साहन चिअना पड़ारओ, जैसे मतलब कि कभी-कभी ओन्टे जे गोट्टने अन्ने वीडियो हूँ इरकन बआ कि नीम जब तक कुँड़ुख़ मा कछनखरओर का कुँड़ुख़ कल्चर मा ननोर होले निम्है सर्टिफिकेट मा ख़क्खरओ, एन्ने होती मतलब कि कुछ, हाँ। कुछ अड्डा कछनखरकनर बा, तिंकनर बा, लेकिन अबड़ा होती ही अन्ने विज्ञापन प्रसारण मल्ला बा। हाँ, हाँ, इबड़ा गुट्ठिन गा सोचना पड़ारओ नमा गे। और एंग्है जहाँ तक प्रयास एन गा नन्नुम रअदन एकदम कुँड़ुख़ गही और नम्है संस्कृति गुट्ठी की जोर गा चिअदन दिन जुन अक्कु, है ना? और अक्कुन नीन बआलदय तो सही कत्था है कि और जोर नना लगो। कहे कि निंग्है चैनल अक्कुन मतलब कि काफी कुछ हन्नी प्रसिद्धि एरदन बा, ये निंग्है हन्नी चैनल ते और दुई चैनल हन्नी हन्नी डुप्लीकेट कमचकानर बा। हाँ। डुप्लीकेट कमचकानर अन्नु आ मतलब कि अड़जो पड़जो डेजंग डेजंग वालन सजनर बा। हाँ, एंग्है कोशिश रई कि मूली वाला ज्यादा रओ, है ना, कि हमारी माल रओ, थोड़ा बहुत गन्ती आलारिन अट्रैक्ट नना गे थोड़ा बहुत सजना पड़ा रई, है ना, लेकिन एकदम से आदिम एकदम रओ, अन्ने डेडेंग डेडेंग, अन्ने गुट्ठी, अन्ने प्रयास नू मल रअदन। है कि अन्नु अक्कुन जे, अक्कुन मतलब कि निंग्है मतलब कि बेड़ा रई, आलारिन मतलब कि डहरे तेंगना, एदना। हाँ, हाँ, हाँ। अदी खोखा अक्कुन जे ओन्टे जनरेशन बरआ ले ने। हाँ। आ जनरेशन अब परदिया होले मतलब कि भुलरआ कला अक्कुन जे आलर जे नम्है मतलब कि राजनीति में काने चला ले अन्नेम नम्है कुँड़ुख़ारिन भुलरओर कोर का, और नम्है कुँड़ुख़ारिन मूल संस्कृति अदिन भुलरओर कोर बा। भुलरओर कालोर और हम बल्लोर कि एम कुँड़ुख़म एकदम का एम्है जाति एन्दरा हिके, मने बरनु बरनु एन्ने बेड़ा बरओ का आलर तंग्है पहचान दिम बल्लोर, कि एम कुँड़ुख़म एकदम का एका जाति की एकदम एम्है इतिहास एन्दरा अदिन भुलरओर कोर, और मेसा मनोर कोर आर्यर गने, है ने? आर्य जे बअनर हिन्दू नेकन बअनर जे, है ना, विदेशी आलर। तो ईर बेसेम ओक्कना उज्जना हुरमी चीज मनो कालो और आलर बुझरआ मा बुझरओर कि एम ने एकदम, है ना? एन्ने बेड़ा बरओ। अवंगे ना बछाबअना अदगे, गले। अदगे निंग्है चैनल माध्यम ती कटिक सर इदी मइय्याँ जो है, कटिक सर आलारिन मतलब कि अदिन आ जो हन्नी चीज चलरआ ले ना, अदिन कटिक मतलब कि मोटिवेट मा नन्ना चाहिए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। मने अन्ने अन्ने जो नया कल्चर बरआ लगी अदिन, है ना? हाँ। हाँ, ठीक रई। और ओन्टे कत्था रई, और ओन्टे इदी गनेम कत्था रई का, हाँ। अक्कुन मतलब कि अक्कुन नीन शायद रायपुर नू रआ जाए बा, हाँ। तो रायपुर नू हूँ अक्कुन, रायपुर नू हूँ ओन्टे मतलब कि छोटे मोटे मंच कमरकी जिन रई बा, कुँड़ुख़ारी का एन्दरा एन्दरा और सन सांस्कृतिक कार्यक्रम मना, मना करी बा। हाँ, हाँ, हाँ। लेकिन एंग्है एरना नू ओन्टे ने एरदन बात ते अड्डा अड्डा आलारिन बात कछकन एंगा खाली भोपाल नू एड़पा कमचकादन बा। ते भोपाल नू हूँ कुछ प्रोग्राम मनी बा। हाँ। ते इसे, ते अक्कुन कोहाँ शहर नू एरो होले, मतलब कि कभी-कभी लग्गी कि इन्द्रिम प्रोग्राम मतलब कि जाको ने नम्है इन्द्रिम बेंजा काजी प्रोग्राम का इन्द्रा डंडा खेरना या लोटा मुहुटिन। पद्दा तरा का नना पोल्लदय बा, शहर नू रअदय अदगे शहर नू नने बा। हाँ। पद्दा नू तो नन्नर हन्नी, पद्दा नू नन्नर इबड़ा गुट्ठी प्रोग्राम। नहीं, पद्दा हुटी नू गा अच्छा मनी, पद्दा नू गा नम्है मतलब कि मूल संस्कृति ती मनी। शहर नू मल मनी बा अलदे। शहर नू जो है, शहर नू अड्डा है, नेका नेका गे मतलब कि पैसा कौड़ी कमी हुटी ती, नेका खुदी एड़पा नू नन्नर का, एसन की पंडाल नन्नर की नन्नर बा। लेकिन अबड़ा हुटी मना पोल्ली बा। थोड़ा बहुत हल्दी खादी हुटी, मनी हुटी, एन्दरा एन्दरा हुटी, लेकिन उन्नु जे एंग्है ओन्टे हन्नी, एन्दरा, हन्नी सजेशन एन्दरा रई कि जैसे अक्कुन समय रई, अक्कुन शहर नू मतलब कि हन्नी प्लॉट हुटी महंगा मल्ला, जो ओन्टे सामुदायिक भवन हिके ना। कल्चरल, हाँ, हाँ, हाँ। कल्चरल कमेटी भवन। हाँ, सामुदायिक भवन जो है ना? सामुदायिक भवन। हाँ, तो दूसरे दूसरे समाज नू एरा होले, जाकोर अपना अपना ओन्टे ओन्टे सामुदायिक भवन कमचकानर, और अन्नु समाज समाज बेसे मतलब कि हन्नी हुटी मनी। हाँ। नमा कुँड़ुख़र गे हूँ मिलरआ की चंदा हुटी ननर की, ओन्टे अड्डा ऐसे होना चाहिए और असन एन्ने कमना चाहिए। असल नम्है कुँड़ुख़र नू मला यूनिटी पुली बना, एकदम होरमर अपन अपन उज्जनर एकनर, तनी सुनहु त्याग मल नना बेद्दनर, अन्ने चड्डे नू अब हिसंगा पोटंगा बग्गे निंदकर ई। बहुत कुछ लीडर ईरकादन समाज, नम्है समाज ता लीडर आलर, मतलब कि सही डहरे पोल्लर, नहीं नन्नर। हाँ। खाली तम्है पद के लेके बस आगे आगे मन्नर, लेकिन जिया तिहार मानी लीडर मल्लर, है ना? खाली मतलब बहुत सारा हाँ। बहुत सारा प्रोग्राम अबुन हूँ ईरकादन यूट्यूब ही माध्यम ती और फिजिकली हूँ, प्रैक्टिकली हूँ ईरकादन बा। हाँ, हाँ। कि आलर गे एका कदम अबुन मतलब कि हने ना चाहिए, अबड़न तो पूरा हने ना बा। पोल्लर तरिया बा। हाँ। तो ई दिन है दुई ठो, मतलब कि निंग्है ती थोड़ा सा अर्जी रई कि काहे कि दिन काफी अक्कुन आलर गने अन्य ना देबा, कुछ चैनल हूँ ना देबा और अन्य दिन आलर बीड़ा देबा। तो ठीक रई, तो इबड़ा कुछ ध्यान चिओन है ना, ध्यान चिओन और अन्ने बेसे नन्ना लगो और सजेस्ट गुट्ठी नन्ना लगो, प्रोग्राम हूँ अन्ने कमना पड़ारओ। यूट्यूब नू हूँ अन्ने, काहे कि है ना? काहे कि इबड़ा ना अक्कुन ध्यान मल चिओत ने, अक्कुन इबड़ा जैसे अक्कुन शहर नू मतलब कि नाम रीच रंग नना बेद्दत शहर नू हूँ। लेकिन नमा गे मतलब कि नमा गे एकांत अड्डा मल्ला इसन कि नाम जक्को प्रकार ही रीच रंग नना ओंगदत। हाँ। साल नू ओन्टे दू गोट गा मनी बा। हाँ, ठीक है बात है। हैं? हाँ। हाँ, बेंजा पाही मनी, बेंजा पाही मनी और परब त्योहार मनी बा। हाँ, लेकिन इदिन हूँ मतलब कि अगर नम्है हुट्टी सामुदायिक भवन गे प्रोत्साहित हुट्टी ननोत, होले इबड़ा हुट्टी मनो होले छोटे से छोटे नम्है बेंजा काजी ही एन्दरा जो लोटा पानी डाड़ा, बाली तिसना हुट्टी एन्दरा एन्दरा हुट्टी प्रोग्राम अक्कुन असन नना ओंगोर होले जक्कुन मतलब कि नम्है रीति रिवाज अनुसार नना ओंगनर बा। हाँ, तो ठीक रई, बहुत अच्छा नीन सजेशन चिच्चके बा। संस्कृति कत्थन ईरकन बा। हाँ। तो झारखंड तरा गा पद्दा तरा हुट्टी मतलब कि काफी अच्छा प्रचलित रई बा। लेकिन ई जो जशपुर तरा मतलब कि धीरे-धीरे ठप मनाली बा। हाँ, जशपुर तरा हूँ जो झारखंड की ताकत हुक्का लग्गिया केरा मला। हाँ। झारखंड की ताकत हुक्का लग्गिया और अदगो हूँ अन्ने शुरू नंजर चिच्चर बा नगपुरिया वाला। हाँ, नगपुरिया केला पद्दा तरा को होले इन्द्रिम इन्द्रिम सन्नी कोहाँ प्रोग्राम मनो होले, नगपुरिया नलना के मतलब पेल्लर जोंख़र ना सन्नी कुक्को खद्दर अदिन किम पसंद नन्नर बा। तले अदिन एन्देर नन्नर मला, ताम डंडी मल पाड़ोर, बस बाजा हरओर एकदम ना लतरओर घोड़ो बेसे। मने अपन बई ती मला पाड़ना, है ना? अरे, अपन बई ती हूँ पाड़ना होले हूँ, बई ती कुछ मला गूंगा बेसे, एकदम डेगओर भएर, बइयन मल कुल्लोर। तो इदगा एकदम गलत संस्कृति। इदी हन्नी जो अक्कुन जो पिक्चर हुट्टी हन्नी कोनो कोनो पिक्चर हुट्टी कमराली बा। अन्नु हूँ अबड़ार हूँ कटिक ये कुछ ओन्टे दू झन हन्नी वालर, मतलब कि डायरेक्टर वालर अच्छा सोच रई बा, बाकी वालर ही गा पैसा कमाओ और फायदा कमाओ। हाँ, हुदिम एरदन है, हन्नी नमा कुँड़ुख़ भाषा गुट्ठी नू हूँ मल कमनार, बस अन्नेम नगपुरिया बेसे अन्नेम कमनार गुट्ठी, है ना? तो अन्नेम बेसे कमआ लगदत, एल्बम गुट्ठी कमनार। तो एंगा लग्गिया कि भाई अच्छा कमओर होते, लेकिन एरो होले, अन्नेम रई हुरमी खाली। ईद ओन्टे कमर्शियल मंजा केरा ने अक्कुन। हाँ, कमर्शियल नन्नर। आर गे ई सब चीज से मतलब मल्ला, संस्कृति का आदिवासी का ये ते का ये ते। एंगा के बग्गे पैसा बरओ, अन्नु रुचि तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा के, है ना, बहुत बढ़िया सजेशन चिच्चके। और मानिम ई मला ईरकन बा निंग्है, ओन्टे दू गोट इंटरव्यू ईरकन बा, जो एन, लेकिन एन एन्दरा सोचाइलकन अबड़ा हुट्टी इंटरव्यू नू मल बरचा बा, ख़ने एन बाचकन अच्छा रई, इसी कांटेक्ट नंबर एरदन, कछनखरोन कटिक बात। हाँ।